Diggoo huama diggoona betoote oogetanaona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'o taana chich Kafi Televizhiinoche qannit hanena'on echa giddeton hanena'on giddebeetoshna tookki agemmo taa Antanef Qadsaane ciiroch beddaha tookki agbon. Ariyo teknikona qoppe dambitina'och immiyabe qaarona Bongi klasteroch daane beet teknikona qoppe harichechina'och iqqe ume haricho iche toommoch bi beemo arichiyaham. Kafi Televizhiino yibbaatit harichoon daammi beetina'o boono qoodoona ichee beet harichoo bekkee beet qoppee aahoon qeroona boono iiqqoon uumeemmo tunoon gettitete haanoon qannayit Biruktaawit Biraanna. Waraafo shuunoona iiqqee beeree qannayoona Bongi kilasteroch teeknikoona qoppee haricheechina'och iiqqee kupphe harichoo ichee beedaanehe. Harichoon qoodee beedaane beet haricheechina'o harichee toommoch dabbimoon itete. Hanachi kelli hiyakkochemi, kella wuddi gutto beddaye hammi beet harichoo beete, ebi harichoo wotta, no harichoo immi beet dojjechina'o, boono shuune toommoch iqqo imme harichoone imma beeto, boono iqqon kuphiyoch imma beet harichoo, ebiyaaf immeto beshiti harichoone and imma beeto, ebiyaaf ichati harichoo gaata, doyo no baach shuriye toommoch imma beet harichone, aanno bi immato. Hadur wotta, beshitona, shuunare boono bekkiemmo. Shuunare boono bekkiemmo haricho, dojjecho tunaba doyecho, bi beet akkababoch, bi beet kollejoch, bi shuunare bekkiemmi haricho, abchi bi daammemmo ga. Abchire bi iqqom bi uumemmo gaata. Ini imma beet iqqe uume haricho, wogaton gaawaton beet harichone taabeet. Ini hariche gaaco amone ikkino aselxanyo bi iqqon, kaffaye and bi beet daqqoche kaffiye silxenon dojjechina'ocho, akkababe maaberesebocho, hin guudona beet ariyena'on oogichiye gaaco bi immem hinnoch, halleeta killil, woraafe daqqona, federaale daqqona ichebe noan bi kindit qoodoch, silxeno ooge gaaco immemone, selxanyocho immemone, aselxanyocho immemone, akkababe maaberesebocho gaaccem ooge harichoonem, shalligoone taabbeeto. Are illoch wotta ya hin harichoon daammiye and amoone halleemmo immi shalligo tiimmona ya hin harichoon menneshootun higetena, doyechocho, doyecho bi qanniemmoch, dojjecho bi qanniemmoch, kollejo bi qanniemmoch, akkababe maaberesebo biich qanniye hin ichet aggaxamon daammiyetoche bulliyona, ebi silxenona menneshootuniye gaaco bi daammem mallo hallit ooge moyot ne qoodoch no ebich noona no qannitotu noon bekkiyo bekki beet moyina'o beetete. Guudo no tunaba no woraafoch dambe kindit kaatto nagetone. Ya hiye qamon, bulle woraafoche, bulle woraafoch beet hariche dojje kollejoche kaachet dojjechina'o ya hiye qami, harichon Addis Ababa daammitete. Ebiy amone, boono muyona, boono qoppem huneto nagetone. Tegbar tekkor woyim shuune bekkiye dojjono tunaba, maac wotta koorono tunaba beet moyinon boono daammito yookka, and wotta no woraafo nagetone. No woraafoch, woraafo kotit kaattona, hin Kaf guudoche no tunaba, Shekke guudoche waati no beetete, Tarce guudoche waati dojjechina'o ikkoch guttaballa. Ara shimittoye damba bedim dojjechina'o hinich, ebi boono gutta qamon jechite, are doyo nagaton tach kindiyoch, desh kindiyoch, gutta qamon jechite doyona amone, ando tunammo gaata, ara gutta qamon dabbiyemmo nagatone, ara gutta qamon dabbiyemmone. Boono goorena'och irtena'on bichim shuunena'on konjona shuunemina'o tunon gettitete. Illa dabbim gooroch, illa no yami beet yamo, hini hariche gub, bulla bi kolleji kollejona, bichim mac harichon de shiramiresh, dojjechina'on tookki, aro beet shiishon tookki, gaawa shuuno shuunemono, gaawa aafono, gaawa daachono deebeenone beeti, qoyito immoqayo. Hini e gubbe no ane quye moyo, dojjecho ane quye moyo, doyecho ane quye moyo amone, ikkinocha ebi mallon gaache, daaggeti doye shaahena'ona, hin no kitamitoch beeti, cat beeto, Xalloch beeto, Addiyoch beeti bekefil, ebosh waa ekobere doyo boono daammemoch, Immallo boono gaachemmoch, yaw ceego giddeho. Bi dabbi beet goorooch amone, ebin dabbi beet asheena'o beetete, komite nogotone, dabbi asheena'o beetete, muyoona amoomon hammete dojjichina'o. Yich boono echet echoomona, ebi echoon, taatoommo kotit kaattoona, aabichire boono niraga'oon, kupphe boone yibeeti, qocoona bi kotiton amone, dojjichino aane quyemmo, no aane quyemmo amone, ichem kaattoon, dabbiire hamuna, gooroon beshiyaanoon, bulle nooch ichet iiqqoomona getone, dabbiresh, desh no doyechinooch kin. Tophphiye Hiddaase Gabo toocoon bi daanoona imiritina'o tunoon ikkikke Boongi kateme beechina'ona Gimbi dubbiye beechina'o gettetem. Tophphiye bi giddiya beet baahiri kelle echo taato tunatooch daachecho bi tunemmoch boonoch beet iiqqoommona dego geddemmina'o tunoon biriiteete. Naasir Tamaam qannayit haanoon Siyoon Taaddel giddeemmana. Ebin ciinnimona noo yibbaatit qoyte immechina'o Hiddaase Gofo ubbe shawaashena'o ibaariyoona toocito tunoon malletechi dabbim qoyton gettetem. Iberone bulloona indiyo bi burooche macce shuunecho bi daama bi shuma kuxxi ebich bechite. Ebi bima oogichi taachi imiro waa ebena eboommi macco beeti shoo tunet qoodooch Itophiya geto ikkeete tuniyaano mixxe mille tuniyaanon ooge ashoona tookka ooge ashi shoye tune qoodooch. Ebi gofoon tababbare egiisho oogo getaano eppi bi damono qocheti wodde wodde moyino beetete. Ebina echi hin gofo bi toocooch bi bedooch oogiche tawo imiret taane. Itophiya hizbo oogichi imire qono tawo ikke imire wodde turo taane anta beeto. Batti ebi gofooche bi ciirooche oogichana emiton alhamdulillah getone. Amooche ebi Abbay woyim ebi gofo bi diiremmo amon bekkiye Itophiyechi taato ikka shuunon shuuna jammari ciicho bakki mosnon bekkiiton getone. Eboomono wotta no macco mangisti raanyo gettaano giirecho gettaano gaannecho getaano maache anaamo bulla maache bi giirachi bi burooche bedda bi chaqa imma bi shuuno immaamone. Ikko taano gote gata woddamo shuuna jammariqqa kottaqqana toocoon we ciichon hakkone geton bekki beeti oogammono getone. Namooche Abbayi gichi mooyoochana bulliyoola bi gibenoona baraano no getone. Abbayichi mooyoochana bi gibeno no tunaba bi noonoona. Wayenooche bi shawoon bi maliko na baraano na. Itophiyechi xaafooche xaafo bedaana ubbin ikko tuniti oogeti giddibone getone. Ebi bi maraqeemmona no bulliyoola emiritonone getone. Ebich alhamdulillah rabbil alamin getone. Qoyte immechina'o daakkoona baahire kelloon ciinnimona boono gettito beetem. Illa eboommi macco yeshire eboommi woddiya'a baahire kellooye wojja wahaani shoye baahire kellaalli beemo biich qitoommone. Ebich ebi baahire kello nooch qaawihe. Ebi asho echa'a. Ebich wotta nooch bekkeemmo ikko ba hin katine gizo maraqeeti no gofo beete. Eboommi hizbon tokki eboommi ashon tokkiina oogichi no taato bi kaatti bi kottit kotona gijjono tunaba bare qooche beeti qojo qooche daana hin baahire kello bi wochemmoch we nooch bi qechemmoch ebin echo qechi no taato gubbooch tunaba gaa'ooch dabbaabena. Ebin no maccoono turo shuuraarire yich shuuraare shuunet noone. Eboommi gaawe taarikech ashino tuna qoodooch ando no maccoon tookkere shuuraarire maccoon ibaarire eboommi hini baahire kello biechemmon tawo ta yiqoommon hin maccoon tookkere shuunemmo taane hini no tawon tookki shuunammo taane mi gabo taach beete. Ebicha Itophiyechi no taato getone. An bi hammi beeti hamo gommo gaawo gommo tune taach bekke getone. Aa geetechi taatenan tokki echoona diggoona getone. Amoolla hukko tiyaanon. Bi shooch bi hammi beeti gommo ibere gommone. Ebi bullu wano no gaachemmi daggafemono geton. Amooche ikka wodabo geto we ikka boocho getone. Ikka wuro maayo bi qoxi beeti qexo getonela. Ebi getomon. 120 miiliyeene macco beeti shawo ikka boochaallo beemmo geto. Ebi oogeti miixone geton ikka maccooch. Ebi nooche no taato digge gommona getone echoona. Aageteech taateen tookkire bi hammi beet hamoon bi qaxxaleemmooch. No wotta Itophiyeechi maccoono bi loottu no noonche no beeto tunon ebina oogichaana getooch qaayo geto. Kateme daggooch gawaate beet koriidere uumiye shuunena'o toommooch miixo shaggacheemmooch ubbe macco shiime yesho qaawi beeto tunoon Boonge kateme qeejjo ariichitam. Kateme qeejje kantiibeno doono Asmaamaw Addam kateme daggooch gawaate beet guttinne guude koriidere uumiye shuuno xuriittino quyeetinoona bi toocheemmooch koonjo ima shuune beete iitone. Qaabi raadiyoona televizhiine koco Boonge qattooche daaneet hanoon Beeteleheem Mirgiddem. Boonge kateme qeejje kantiibeno doono Asmaamaw Addami shuune beet guttinne guude koriidere uumiyoon xuriittinoona ceecho shuune beete iitonem. Guttinne guude koriidere uumiyo katamooch dane beet barbare goorena'o uumi beeto ebbeshata kateme qeejjo 2.5 kiilo meetiroon uumiye toommooch danehe iitonem. Uumiye shuuno katamoon maccacikkito tuniyooch oogeenecho tunetoyich barbare haybeena'ooche heetoona quyo ubbe macce guxina'oochi wullittino tunoon mallete tunem. Doono Asmaami daakkoona guttinne guude koriidere uumiyo shoye daqqe hooyishoon ceechito tunoon biriichi. Shuunoon gooroona toochi katamoon maccena'ooch beemooch taateto tuniyooch shuune beete iitonem. Koriidere uumiyoon dabbi shattaacooch ya'o shuuneemmo tunoon kantiibeno gettitonem. Katamoon ciinooch maccacikkito heboommono beemooch mashaamito tuniyooch giibeet qiicooch boono qoodoon keeyoona boono yaaphoon tiijjoona iibaareet kateme beyeechina'oon doono Asmaami galletetonem. Catti Dubbiye goyo kitaamte quyoona iibaare shuune koore kexo Awurooppe ikkittino shaahoon alliyooche hullo tunet yeeye giddiye woraabboona bune budi qihe kice toommooch goye qoppechina'ooch harichiyoon immitam. Icheet harichiyo bune yeeyoona yeeyittinoon uumiyoye beshata bune xuriittinoon quyooch heenecho tuno gettete. Dubbiye taate dane mooshooche daaneet hanoon Taamraat Hayil giddemuna. Harichiye xoobooch daneet Catti Dubbiye inde qeejjech doono Selemon Hayil shaahe dafooch xalleet bunoon aagete gabiyooch giddiyoona ikonomi gaachittinoon diciyo qaawihe iitone. Buno gamiyoon daniyoye beshata amittine malleto bitinoon tijjit inde qeejjechino goye qoppechina'o bixirutino qiyeet buno uummeemmooch koonjo immi shuuno qaawammo tunoono mallete tone. Uummi beet buno shaawe maaco tuneba aagete gabiyooch topheyecho bi tuneemmooch teknolojina degeet shuunoon shuuno qaawammo tunoono biriitone. Qoppechina'o eb harichiyooch boono daniit ariyoon shuunooch heechiyoona bune yeeyoona yeeyittinoon dijiyooch giibeet qiicooch boono qoode wullittinoon kecheemmocho shalligichitone. Awurooppe ikkittino kichiit shaahe dafooch xalleet bune bo'e sanedoon giddiit Dubbiye goyo kitaamte quyoona iibaariye shuune koore kechi hille wulleno doono Attirise maalleet harichiyoon qoodeetina'o boono waat xuggooch boono wotteemmoona bune bude qihoon bariitachoona qanniit qihe kice xaa'ooch bi giyeemmooch koonjo immi shuuno qaawihe. Iitone. Dubbiye goyo kitaamte quyoona iibaariye shuune koore kexooch xaayi qeejjoona gaache guubi yaabech doono Mengistu Mashaash bo qoodoona bune bude qihe kice shafiroon koceet kaattoona gawaato qaawammo tunoon biriitone. Ciiroocha harichiyoon daammitina'o Shami Istaadiyeme kitaamtooch beet bune budooch danoona qihe kice shafire hinnoon ciinnitete. Hin goorooch wodde ashena'o toommooch bekke beet oshiyo doyeet oshiyoye baraano bi tunoona dongelleb qatooch beddaha yago hakkeemmo bi tunoon Tophiye macce iiwe instituto ariichitam. Instituteechi inde dayrektereno Dokter Masaay Hayil nallefeena ondaakka wodde ashena'o toommooch bekke beet oshiyo shaahe biyo biye af bekke beet oshiye biyena'oye baraano tuno gettitonam. Eb oshiyo gaminneemmooch mashaamit mooyoon hallito keelli aganooch wodde ashena'o ikke xaa'ooche bare xaa'ooch boono shuuraare beet goorooch bi tunoona. Eb biyo ikkowaane barowaan beshooch biich gaawet mallo hallito bi tunoono tijjitonam. Daakkono eb biyoon wushiye iiqo ikkikke ashich shappo bi tunetooch biye iiqo bi kuphammooch tunite iit Dokter Masaay Biheraawe influwenze daggiyo bi geddit phiroona andire oshiye biyo giyaano bi tunoon xiishite getoona eb biyo dongelleb qatooch beddaha yago hakkiyammo tunetooch macco meqqeqqoon bi geddemmocho shalligichitonam. Oogeetina'oona asheechet Kafi Televizhiini labbishino taanaachi Kafi Televizhiinooch qan saanena'o toosh dabbi bee yagtina'oon shaayeet hanoon gidda beetooshina tookka yago geddato taan tanef qartaane cheeno ade qanna yinoona tookki gallaam yago diggo.